ابا، تو چو تئی پوزیشن ءَ یکی بگندی ترا چی دو کوچ ترا استیں۔ باندا منی آخری پیپر ءَ، تئی سائیکل وامداری ءَ برتن، سائیکل ءَ جوڑ کن منی واسطہ۔ منی آخری پیپر ءَ برباد مدی۔ سائیکل من کو اچی بیاری نو؟ سائیکل ہاں، اولاتی بچک نشتا۔ گڑا گپے بجہ سائیکل ءَ پچ گر، باندا منی آخری پیپر ءَ۔ بس صحیح، من رے حالے گری۔ برو۔ منا او بی ایچ نہ کنا، من زانیں۔ کوٹا بگندے، منی چشمہ بگندے نا۔ پس نہیں۔ سجی نہ دیے منا۔ ابا، مردم آیا آنگو نشتگاں نا، تو برو گپے بجہ، من رواں لوگا۔ بس صحیح، تو برو، مور اڑاؤ۔ آؤ۔ شہر واشنگ اڑاؤ۔ مرچی پکنک چونم بٹی؟ زبردست، بروبر آ۔ وشا؟ آؤ۔ بلے چاہ گندے کمو شیرکن تا۔ ما و نوا کہ منا شکریں نے۔ آؤ نا، تو نواگو۔ اڑے چون تا چا؟ چا سک شیرکن تا، چونے زانے؟ ہاں۔ بنائیں تگا، یہ واجہ شو چیک نہ کوتگا۔ من دو کیل شکر مان کو، من نزاں چو شیرکن باں۔ بات تا ور دو کیل مردم انوی مہنگائی یا مان کن و مہنگائی ہے۔ او بچا کڑائی بنائے تگے تا، سوچا کے تا، او مسالہ نہ چارتگا۔ بی، پرواہ نے، پکنکے چو بی۔ ہمیشہ ٹماٹر سک مہنگائیں، تو جست کتا۔ ہاں؟ اڑے۔ یو، اے چیز سرپد نبی بات آوا، نہ شکر گوشی مناور، من شوگر ہیں، ٹماٹر بناور۔ منی گردن ہوتا مہنگا یہ ڈاکٹر ہوا منا ہوتا۔ کتا۔ ما ٹماٹر جن ورگا، ما نہ کنگا کچک ما کنگا آیا۔ آ گپا ہو۔ ہاں۔ بلے مردے پیداگی، اے مرد چو ٹشا پشیں مردے۔ منی حالا اے وزیر پول دورہ پیدا کی پول پرشتا۔ ہاں، واقعی بلے ہو۔ پٹک کے۔ او بارے کیت جست پدی کنیں۔ پٹکیں وزیر ہیں، ہاں۔ وزیر شر مرچی نوکری گپاں رو جاننے گوش کر رہا۔ منی واٹر سپلائی ہفتگی بھی خراب ہے۔ بس کیت، کیت گپاں جاننے۔ بلے دے گپتے۔ نزدیک بھی نہیں پاتا ہے۔ بلے پاتا کیت ہے، بھی پاتا پاتا ہے۔ ہے۔ چی کنے؟ بلے سائیکل و سے اوشتاتا۔ ای من کہ تقریباً پکنک والا باں۔ یک کہ من لازم دیاں۔ حالے گریں برے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جوڑے واجہ تو ڈاڈے، برابرے؟ جوڑ وشے، برابرے وزیر صاحب؟ برابر ہے۔ جوڑ وشے وزیر ہے۔ چال ہے، برابر ہے۔ چال ہے، برابر ہے۔ سلام علیکم وزیر صاحب۔ ٹینٹ وشیں برابریں۔ الحمدللہ، وشیں برابریں۔ ٹینٹ برابریں۔ بیا، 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 بیا۔ وزیری سمجھگا ہوں، سائیکل کا پنا جنے، وزیری سمجھگا ہوں۔ بیا، بیا، بیا۔ بیا، بیا۔ اچھا، بس۔ مجھے دیکھو، چیا نہیں؟ ٹینٹ وشے برابر ہے، ٹینٹ ہے، طبیعت وشی۔ بیا، واجہ نزدیک کم بیا۔ صحیح، شر، شر۔ بیا، بیا۔ تمہارا دل نہ بے نزدیک کا بیا۔ بیا، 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 کم نزدیک کا۔ صحیح، صحیح۔ واجہ شر ہے۔ ما وت ارادہ ہوتا کہ شمے ودی نی کرا بیائیں، تو ما جی ہاؤ۔ کر رہا تھا کہ بعد ما ترا استقبال کنیں وشیں۔ جی ہاں۔ کہ منی واٹر سپلائی ہفتگی بھی خراب ہے، شر نہ بی۔ واٹر سپلائی خراب ہے؟ ہاں، آپ نے۔ اشی مسئلہ حل بی جلدی۔ اچھا، گڑا منی مسئلہ اشی ہے۔ پریشان مبو۔ اشی پریشان مبو۔ منی سائیکل مسئلہ ہے۔ سائیکل؟ شوروم ءَ شتگیں سائیکلی واسطہ، اشی وزیر شپارس لوٹی۔ وزیر چینی سپارس لوٹی؟ ہاں، نزاناں، مرچاں نوکیں سسٹمے کشتگ ہے۔ تو کاغذ گونا؟ آؤ۔ کاغذ بیار منو بدے گڑا۔ بلے، بلے، بلے۔ منی واجہ چاں سراب ہیں، دو کوئل سرائیں۔ ارے۔ واجہ بجن، گپاں بجن۔ گپاں بجن۔ ہاں، ہاں۔ دو کوئل انتی۔ اچھا۔ دو کوئل انتی۔ چو وڑی واجہ بکاں، سے کوئل انتی۔ سے کوئل بھائی، دو کوئل۔ ہاں، اشی کوئل وہ لوٹا ہے نا، ہاں، کوئٹہ وزیر سے۔ صاحب ہے۔ جی، واجہ۔ منی لوکل مسئلہ ہے نا۔ ہاں۔ آ ٹیما ما لوکل سرا پوٹو جتا، منی ہمیں ایک دستخطے وجہ چے ما رگڑ ورگا ہوں، انو ما شتگاں پدا دفتر ءَ، ہاؤ۔ منی پوٹو ءَ دفتر والا پجا نیارگا کہ اوشی تو نہ ہے نا، اچو سالیں ما رگڑ ورگا ہوں، منی پوٹو تک پجا نیارگا، من لوکل سرا من جتا۔ ایشی واسطہ پریشان، بانگ آفیس بیا آؤ۔ منی مسئلہ ہاؤ، 10 بجا بیا آؤ۔ واجہ ناشکار توکا نام تی آرا بیتا، منصور، منصور کتا۔ اوشی بہت کئی؟ ناشکار مسئلہ۔ جی واجہ۔ ہاؤ۔ نام اچھا۔ لوکل مسئلہ کم ہو۔ بلے واجہ جندا جست بکنے کجام وزیر؟ واجہ تو چو پٹک کے چونے وزیری ہے، تو چی وزیر؟ ما پبلک ہیلتھ ہے۔ ہاں، او، پبلک ہیلتھ ہے۔ دیا، کسی پبلک نا۔ ہیلتھ۔ بلے پٹک کے تم نلا تو چون 6 فٹاں وزیر، تو 4 فٹ ہے۔ سفارشی۔ ما شپارسی ہوں۔ ہاں۔ اچھا، ہاں، ہاں، ہاں۔ ہاں، ہاں۔ یعنی پجارک بجی۔ ہاں، ہاں۔ بلو ہمیشہ نا منی نا واجہ پیسرا برز بتا اسمبلی پروشتا بلا کے۔ ہاں۔ ہاں۔ کستن تو واجہ نشو ترپ آئے گا، ماشاءاللہ شر میں کار ہاں۔ کار بی انشاءاللہ، جی۔ میران ڈیم ءَ ماہیگ پچی گوادرا روگا، مئے تربتا بیتے ہیں۔ تربتا کے انشاءاللہ، باندا پدا آرڈر کرا نا۔ مسئلہ حل بی۔ مسئلہ حل بی۔ ماہیگاں ما جانا پشو دے۔ ہاں۔ ہاں۔ ارے مسئلہ درست ہم نندو کائی حل کنگی۔ نہ حل با۔ درست حل با، درست۔ ہاں۔ ہاں، بس ترا وتی کاغذ گونا، منا سیکلے؟ وتی گونا۔ ما تیاں کاراں ترا دیاں، تو مارا ٹھکانے جاگہی بگوش، ما کار نے۔ آفیس یا باندا؟ کجا گلتی آفیس؟ آفیس ادھر سیٹلائٹ نہیں؟ سیٹلائٹ۔ اچھا، سیٹلائٹ۔ ہاں، سیٹلائٹ، ہاں۔ آؤ، آؤ، کیچ گرامر کرا بیا آؤ۔ ہوتی ٹرانس گپ جا۔ ٹرانس ہے، ہو، دو مگو دو کوئل سرا سے کوئل۔ واجہ، مئے مسئلہ تو حل بکا نا، انشاءاللہ مئے 30، 40 ووٹ آں۔ 30، 40 ہزار ووٹ۔ آؤ، آؤ۔ ہاں۔ ترا رسنت ہیں، آؤ۔ بس صحیح، سے ما با چونا ووٹ بوئے پدا۔ ہاں۔ شما منی بشار۔ چونا نو۔ بشار۔ منی دوئیں نکنے ووٹ وزیر کا۔ بس صحیح، شی کار مکائیں۔ بس صحیح۔ ما شما یک دم پکنکا ہمیں گپا اتیں، گندے مئے مسئلہ باری چون حل بنا۔ لگے بس فرشتہ ہی بوا۔ اللہ دایا کناں۔ ہمیں شما برابر کر رہا ہوا۔ کر نگے ہوا۔ دے گپی، دروگ نہ بندگیا چیز شما خیال۔ کوشش ہے بھارت والا وزیر۔ اور ڈائریکٹ کوشش ہے۔ ہاں۔ پدا اے گپ بھی جا، اشی ما 4 فٹاں۔ کمی منگا ہیں۔ ہاں، مردم کہ دروگ بندی پیشن عید بھی عید نہیں۔ ہاں۔ سیکلے نام نگرے پاس تک تو۔ اچھا، جانا چھوڑائیں بس۔ جی آؤ۔ کاغذاں واٹس اپ کن کہ دیر نہ لگی نا۔ باندا، باندا، آؤ۔ واجہ تو موبائل فون ہے، تو چون گپا ہے؟ اے، فون ہے شما، چون مردم، منی مردما فون کے اے سنا۔ وڑا واجہ تو گپا ہے، فون پہ رنگ دیگا ہے۔ فون کے شی توکا ڈبل ہے نا؟ اے وڑا اے ڈبل موبائل ہے، دار کا مچن ڈبل ہے۔ واجہ اے وڑیں موبائل نہ بنت کہ تو گپا ہے، رنگ پہ بیتے۔ کجام کمپنی ہے گی؟ اے مرچاں واٹس اپ والا نمبر ہمیشہ پیدا کر۔ چون تو گپا ہے، پتہ ٹھیک ہے، اگر تو گپا ہے، رنگ کے بلا آواز ہاں، واجہ تو وتی صحیح مسئلہ ہے۔ ہاں، من مسئلہ ہے۔ شان بڑھاؤ، نہیں، نہیں، شکار بھی، شکار، شکار، شکار بھی آؤ۔ شان، شان بڑھاؤ۔ شان وش، شان وش بڑھا۔ Oh, no, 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 no. کلام بہ مشی سے پیپر گر کی میں پیپر، داں پیپر بہ کپاتے شی مار گر کو چنے کہ میں جان چھوٹے۔ اجی پیپر تی برو تاں انو حالے وجہ۔ ادا نا بنی پشتا۔ چون امبو۔ ہاں، ابا۔ ہاں، بگوش۔ تو جان ششتگے تو مشتگے چو؟ من جان نشو، ترا کلام بی بی تو فون کوتا، اے ٹیم تو فون کوتا، چیا؟